Овлӧ сідз, мый ӧти мелі кыв вермас мездыны мортӧс. Тадз чайтӧны «Письма поддержки. Ты сможешь» благотворительнӧй акция дасьтысьяс. Мӧвпыс татшӧм: дзоньвидза йӧз гижӧны бур кывъя письмӧяс пыкӧса висьысьяслы. Тӧлысьысь унджык водзмӧстчысьяс чукӧртісны гижӧдъяссӧ и со разӧдісны. Сьӧлӧм шонтан письмӧ гижис тшӧтш Юлия Момотова. Наша акция как раз проходит к концу, она проходила весь февраль. Люди писали письма, наши девочки писали, участницы проекта, письма, волонтеры писали письма вместе с детьми. У нас достаточно писем, есть рисунки детские. «Тэ верман» благотворительнӧй проектӧ пырӧдчысь Елена Смоленцева нуӧ оз прӧста письмӧяс нёрпалысьяслы онкология шӧринӧ. Яръюгыд кӧрӧбын шоныд, мелія кывъяс. Медводдза письмӧсӧ босьтіс Наталья. Бурдӧдчынысӧ сійӧ воис Вуктылысь. «Ставыс лоас бур», — уси сылы син улӧ. «Дерт, лоас», — сералӧ Наталья. Жизнь после такого диагноза, она как-то идет до и после. Олӧмыс татшӧм диагноз бӧрын вежсьӧ, и гӧгӧрвоӧм, мый колӧ эскыны бурӧ, вои сӧмын ӧні. Колӧ аслад юрӧ сюйны, мый ставыс нин мунӧ бура. Письмӧяс гижӧны быд районъясысь да матысса каръясысь. Зэв колана кывъясӧн юксьӧны и найӧ, кодъяс вермисны нин тышкасьны висьӧмыскӧд. И весиг бурдӧдчысьяс пасйӧны, мый водзсасьны висьӧмлы артмӧ бурджыка бур кыв шуӧм бӧрын. Психоэмоциональная поддержка наших пациентов — это очень важно. Психоэмоциональнӧй отсӧг пациентъяслы зэв колана. Сійӧ тӧдчымӧн бурмӧдӧ аскылӧм да нюжӧдӧ олӧм. Кор пыкӧса висьӧм йылысь юӧр збыльмис, оз ков шогӧ дзик усьны. Та вылын олӧм оз помась. Дона ёрт, ми тэкӧд олам войвылын, сідзкӧ, миян зэв ён да статя сямлун. Мӧдӧда тэныд бур ваян шонді югӧръяс, эска, мый тэ верман. Лариса Фёдоровна ачыс оз сетчы висьӧмлы и суседъяссӧ тшӧктӧ вермасьны. Нывбаба ачыс Усогорскысь, лӧсьӧдӧ сьыланкывъяс гитара улӧ. Волонтёръяскӧд кыдз аддзысисны, сійӧ жӧ здукӧ и вежсисны номеръяснас. Тадзи и паськалӧ благотворительнӧй проект «Тэ верман». Во сайын ставыс заводитчис куим нывбабасянь, кодъяс вермисны висьӧмъяс и кутісны отсавны мӧдъяслы. Ӧні проектын 500 морт и кык кар: Сыктывкар да Ухта. Ас вӧчӧмторъяс, психологъяскӧд сёрнитӧм да ӧтвылысь чай юӧм. А ӧні нӧшта и отсӧг письмӧяс. Тайӧ акциясӧ кӧсйысьӧны вӧчны традицияӧн, ӧд во чӧжӧн аньяс ӧта-мӧдлы лоины матысса йӧзӧн, а отсӧгыс пыр унджык мортлы колӧ. Та вӧсна «Тэ верман» проект паськӧдӧ позянлунъяс. Юлия Момотова, Евгения Розова, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.